ⴰⵣⵓⵍ ⴼⵍⵍⴰⵡⵏ, ⵙⵙⴰⵍⴰⵎ ⵄⵍⵉⴽⵓⵎ, ⵎⴰⵢⴷ ⵜⵄⵏⴰⵎ, ⵜⵀⵏⵏⴰ ⵖⵓⵔⵓⵏ? ⴰⵏⵙⵓⴼ ⵢⵉⵙⵙⵓⵏ ⴳ ⵢⴰⵜ ⵜⵙⵓⵙⵙⴼⵔⵜ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵉⴷⵉⵡⴰⵏ. ⴰⵙⵙⴰ ⵇⴰⴷ ⵏⵙⵉⵡⵍ ⵅⴼ ⵓⵣⵔⵔⵓⵢ ⵙ ⵓⵥⵏⵥⵕ, ⵏⵖⴷ ⵉⵥⵏⵥⴰⵕⵏ, ⵉⴳⴰⵏ ⵍⴼⴰⵃⵚ ⵙ ⵍⴰⵛⵉⵄⵄⴰ, ⵏⵖⴷ les rayons X, ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵉⴷⵉⵡⴰⵏ, ⵏⵖⴷ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵙ ⵜⴼⵕⴰⵏⵙⵉⵙⵜ l'imagerie médicale. ⵉⴳ ⴰⵡⵏ ⵉⵏⵏⴰ ⵓⴹⴱⵉⴱ ⵣⵔⵢⴰⵜ ⴷⴷⵡⴰ ⵏⵖⴷ ⴷⴷⵡⴰ ⵏⵖⴷ ⴷⴷⵡⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓ. ⵉⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⵉⵥⵉⵕ ⵎⴰ ⵎⵉ ⵚⵍⵃⵏ, ⴷ ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵏⴰ ⵜⵏ ⵏⵣⵔⵉ, ⴷ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⴰⵖ ⵏⵄⵄⵜⵏ ⵏⵖⴷ ⵉⵙⴽⵏⴰⴼ ⵏⵏⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴰⴳⵏⵙⵓ ⵏ ⴷⴷⴰⵜ ⵏ ⴱⵏⴰⴷⵎ, ⵎⴰⵢⴷ ⵖⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵏⵄⵄⵜⵏ, ⴷ ⵎⵉⵎⴽ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⵓⴹⴱⵉⴱ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵜⵄⵎⵍ ⴰⵢⴷⴷⵖ ⵏ ⵜⵡⵍⴰⴼⵉⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵢⵉⵏⵉ ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵜⵎⴰⴹⵓⵏⵜ ⵏⵏⴰ ⴷⵉⴳⵓⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵏⵏⵓⵏ.